Dein Unfall ist gut verheilt, hä? Ja. Schnell verheilt. Stimmt, das ist aber Hoffentlich haue ich den Kopf da noch nach. Ach, sieht man nichts mehr. Stimmt, das ist brutal. Nun, schnell, jetzt geht's dann noch, jetzt geht's weg, ja. Ja. Ich tue immer, sagen wir, jetzt hast du schon Fehler da und es geht nachher wegen Ding, ne? Dann tue ich die Seite weg, sonst heule die Seite, die musst du Oh, da jeder ist ewig, ja. Ja, ja. Ja, aber siehst noch gar nichts mehr. Hä? Muss ich gar nichts machen. Ja, ist gut. Hast du geschminkt? Ja. Oh, Blackie. Oh ja. Es geht nicht. Da bin ich einmal, habe ich etwas Schwarzes, habe ich irgendwie etwas gehabt und bin da so rumgefahren, da habe ich gemerkt, jetzt komme ich einmal zum Sutterblick rein und so. Habe ich sie geschaut, uh, uh, so. Ich sehe mich ja selber nicht, aber schwarz war ich halt, so richtig schwarz. Ja, aber als Handwerker, der ist ja, der weiß jetzt, dass du geschafft hast. Mach dein Bier auf. Genau, Chef. Ich dachte mal, du trinkst ja wie Leute, gell? Das geht ja gar nicht, ne? Wer war jetzt das? Der René. Doch, ich will jetzt zweimal gucken müssen, war das? Ja, ja. Zum Wohl, Rudolf. Ja, zum Wohl. Dankeschön, gell? Nein, Bier ist gesund. Darfst bloß nicht zu viel trinken. Ja, die Dosis macht's Gift, auch beim Bier. Nein, wenn ich täte jetzt so wie sie, so einen Sprudel trinken, so ein Wasser. Das stimmt. Oh, ich weiß nicht, da hätte ich die Kraft nicht mehr noch. Nein, trinken muss man. Ja. Ja, du bist jetzt halt so, aber wenn du halt ein Bier hast, das ist gesotten, jetzt kommt nur ein Werfsgang. Die ist überzeugt von deinem Bier. Na ja, die will auch noch etwas wissen. Hat's Spezingen ganz, ganz früher auch mal eine Brauerei gegeben, so was Kleines? Na, Krone. Spezingen? Krone, ja, die haben Bier selber gemacht. Hat Spezingen? Weißt du, die ... Ah, ja. Ah, ja. Weißt du das noch? Hinter der Krone, da war ja die Schnapse und da war auch das Brauhaus. Und da die doch, die haben ja Keller gehabt, dort unten, der Krone und dort unten. Wir sind einmal da rumgeschwommen und mit so einem Brett, da war ein riesen Keller da unten bis bei die Straße. Wo war die Krone? Ah, da, wo der Leopold, der Holzschuppen noch gebaut hat. Weißt du, so wie, genau, Wiesekarle. Und dann kommt der. Dort, ne? Und dann kommt der Holzschuppen damals, Leopold, der ist schon Zaun drum rum. Das war ein Gebäude gegen die Straße Giebel. Zwei aber. Da war die Scheuer und Stall hat die gehabt und da war die Wirtschaft. Und da ist man da und dann Stiegen auf. Ja, jetzt Moment, muss ich aber noch mal nachfragen. Du hast das noch miterlebt, wo man da Bier braut? Ja, ja. Aber da war ich schon da oben. Haben wir, sind wir den Vater holen. Hey. Wer war denn da? Wo sind denn die heute? Am Bodensee da oben. Die waren lange in der Krone. Oh. Da sind wir einmal auf und haben übernachtet. Die hat da oben noch wieder eine Wirtschaft gehabt. Dann haben wir da in dieser Wirtschaft übernachtet und die hat ein Mädchen gehabt oder zwei, und dann sind wir mit denen ist Radolfzell gefahren in, da ist, wie sagt man? Die Disco. Noch einmal ein Film gelaufen ist. Also Kino. Früher hat's ein Kino, da hat's keine Disco gegeben. Ich weiß nicht, wie alt du warst, wo du dort warst. Da hat's eher Tanzlokale gegeben, oder? Früher. Ja, ja, vor, oh, 30 Jahren heute gewesen sein. Heute. Heute. Weißt du, wenn man früher getanzt hat, wenn eine Hochzeit war oder so? Kannst du tanzen? Ah ja. Ah ja. Ah, gern. Wie der Lump am Stecken. Rudolf. Weißt du, wer am besten tanzen kann mit der, am besten kann, immer mit Elli. Elli. Das glaub ich. Die hat, die, ja, die, Das glaube ich, ja. Ja, Lebensfreude, ja. Die kann tanzen und lachen. Gehört eigentlich zusammen, oder? Also wenn ich tanze, lacht keiner mehr. Das ist ja mein Bäsle. Weisst du, wer uns einmal das Tanzen gelernt hat? In der Ochsenstube, oder wie hat's geheißen? Warte mal. Bis Hedlis. Ochsenstube. Also da, die Molke Paula. Ja, jetzt nochmal schnell zurückkommen auf das Bier. War das ein gutes Bier? Von Krone. Ja, früher hat sie gebraut, das war Natur, das war schon gut. Hei, das stimmt. Hallo. Jetzt fährst du ja Jahrtausend um, da unten das Leopold, wo man sagt, dort hat der Weike, da war ja der Bierkehr. Links da, da haben wir als Kinder noch drin gespielt. Jetzt haben sie ihn aber zugeschüttet, gell? Und der hat sie zugeschüttet, das ist schade. Das hätte man alles sollen ein wenig können erhalten, wa? Den Bierkehr haben wir noch kennt als Kinder. Ja. Wie da mir selber die Schnapse machen noch auch noch. Jetzt ist mein Vater noch hin. Die Schnapse haben wir müssen löten, mein Vater auch. Dann hat die natürlich da gelötet und auch da auch noch gelötet. Ja. Wenn ich heimgekommen, weisst. Oh je, da kommt das Wort löten her. Vom Schnaps her. Eines schönen Nachts einfach. Ich weiß nicht, ich glaube, mein Vater war auch drin. Und dann ist schon um 4 Uhr, glaube ich, gesagt, morgens hat es einen Kracher getan, und dann ist der Krone die Scheuer reingekeit. Und weisst du warum? Da hat die, wo drinnen waren, die haben kein Holz gehabt zum Feuern, dann sind die Scheuer genommen und da hat er so Sparren rausgesägt. Und dann so Post. Ja. Schön geht. Also das war ein schönes Gebäude, wenn du das heute noch könntest dir vorstellen, weisst du, also einfach zur Straße, die zwei Giebel, die große. Und das war ein schönes Gebäude. Ah, das da, also das aber noch Fotos, haben jetzt für unser Buch da. 800 Jahre Benzingen. Und da war jetzt, also, jetzt haben wir geheißen, der Krone da oben, da ist die Äpfelkammer, Bierenkammer. Also die hat man können, eben, wenn eine Hochzeit war, hat man können das abteilen oder kleiner und größer machen. Weisst du, da hat man ein wenig ein Säle gehabt vorne raus, dann hat man können nochmal so ein Täfer weg, da ist die Äpfelkammer gekommen und hinten war die Bierenkammer. Dann, wenn noch da, hat man können Hochzeit haben. War schon was los auf dem Dorf, ha? Da ist dann so gelernt, da einfach. Paula immer bei der Druckstube, da hat er gesagt, zwei Schritte vor, zwei zurück. Und noch drehen. Das war alles. Ursprünglich auch schon da. Und noch Hopsala. Hupsala. Hat nicht automatisch gekommen, oder? Noch ein paar Bier. Das Hopsala. Ah, nein, die hat es können und hat es uns Buben gezeigt. Muss ich heute noch sagen, weisst du, es war gut. Mal wie du es tanzen lernen. Zum Tanzlehrer gehen, ja, tun sie heute. Das ist immer wieder die Hochzeit, da hier im Gott im Land. Das tue ich heute noch gern. Ich bin ja wieder so auf Fasnet gegangen. Einmal, aber jetzt mal, ja, nicht mehr so. Da hast du können tanzen. Früher bei der Hochzeit, da ist jeder noch zur Hochzeit, da hat Musik gespielt, die Blechmusik. Ja. Meistens Walzer. Lalalala. Ja, noch nie gehört. Steig in das Traumboot der Liebe. Ah ja, noch nie gehört. Ja, doch. Von meinem Vater halt. Ja, ja. Die haben so zugehört. Lalalala, nachher bei irgend so. Kennt das Traumschiff im Fernsehen? Ja, ja. Das Traumboot. Na, schon ewig gekommen vom Freddy Quinn einmal am Abend, einmal nach. Freddy Quinn war cool. Wenn man da hockt, da ist fern, da fern. War super, hey. Da, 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 da. Das ist Kultmusik, hey. Wer sonst kein Schlagerfan, aber Freddy Quinn ist Kult. Junge, komm bald wieder, bald wieder nach Haus. Junge, fahr nie wieder, nie wieder hinaus. Das war ein Österreicher, gell? Ja, Sorgen, Sorgen um mich. Nein, das war so, das waren die Lieder, die ich da kenne noch heute auch. Wenn ich jetzt das Radio nicht habe, dann kommt da plump, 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 da kommt kein gescheites Lied. Entweder kommt es Englisch oder Amerikanisch oder so. Oder plump, plump, plump. Oder Hopsasa. Was hat die Junge jetzt so denn, wenn sie da vorbeifahren mit dem Auto, ich habe einmal schon von einem Kilometer her, da tut es bloß pom, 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 pom bis hinauf. Ah, erst der Motor, hey. Ja, ja, ja. Das verstehen die auch wieder. Ah, nein, jedes Ding hat seine Zeit so. Aber wer schon mal her, das kommt einmal wieder. Ja, das ist okay. Kommt irgendwann einmal wieder. Die Lieder hast du auch, das sind deutsche Lieder gewesen, die hast du auch können mitsingen. Ah, manche waren schon witzig von den alten Schlagern. Ja. Oder Conny, ja. Conny Froboess. Ja, auch. Ja, ja, ja. Pack die Badehose ein und ein klein Schwesterlein. Ja, das hat Sinn gehabt, weißt du, das war ja. Ja, natürlich, da kannst du mal Das hat ja Badehose. müssen, das hat noch zehnmal gestimmt auch, die Melodie mit dem Text. Ja, ja. Hochtechnisch abgestimmt aufeinander. Nicht am Radio, vielleicht kommt mal irgendwie so, denkst du mal, da kommt ein paar Musik durch, los, oder wenn eine Blechmusik kommt, das tue ich sowieso. Höre ich gerne mal, gut, geht es auf die Oberkrainer und das. Oh ja, also meinem Vater gefällt das auch, meinem Vater. Ah, war doch schön. Aber noch geht's eine Weile, dann schwätzt wieder einer drin rein, dann wird gleich umgeschaltet, dann kommt wieder so eine Musik, einfach, wo ich nichts verstand. Ja.